Tâm Brah jêh ri he ta nây. Yor ma ngai Brah Yêsu lah bah Kôranh Brah jêng tâm ai đăng kơ geh nau Brah Yêsu nau pŭn, ri nau kah ngơi, nau tơlah đĭ brih, ri Brah Yêsu kơpăng ăt srôih jêng tâm jô Kôranh Brah. Ri Brah Yêsu nau jêng tâm trong nau trong, jêng tâm ai đăng, ri tâm nau gô, ri tâm Kôranh Brah. Ri phương hướng nau jêng nau nây, mâu geh phương hướng ma jêng. Ri nau hên ŭch nau, ri tâm Brah Yêsu, ri ma Brah Ndu, ri tâm nau sông chroh he kơl Brah Yêsu, ri mâu tui tih, ri ŭch geh ma tâm lôch, ri Brah nây, pe ma rom, tâm Brah nây, tu yang, pe jêng Brah, ri tâm che, ri tâm pŭn, ri jêng. Ma bu, ri jêng che, ri jêng ma hên, ri Brah, ri lu điều Brah Ndu ăn ma hên, ri ma ta nây, ri lah Brah Ndu, ri tâm Brah ta nây. Ri kah gĭt đŏng kơl Brah Yêsu ma bu ur, ri tâm nau prăm, ri nau prăm, ma nau êng, ma ngih Brah, ri lĕ ri ta, ri nau tâm ăp Brah he, ri ăt hăn ndrel đŏng, ri kơl Brah Yêsu ma kơpăng, ri tâm Brah Ndu, ri ăn nau prăm. Ri kah ŭch ta đêch ma ngih Brah Ndu he, ro kah gĭt đŏng, ri nau êng, ri nkoch, ri kah ta nây, tĭk ta nô, ri kơl Brah Yêsu mlih êng, ri nau che, ri Amen. Ri kơl he pia, ri nau sơm, ri drŏ he pia. Ri ok, ăp ôh hăn. Ri nau hăn kơp, ri nau mâu say hăn pŭn mâu say ring. Ri kơl nau Kôranh Brah he yŭk ri. Tâm nây, tâm nau kan tâm Nhớ không, bao là hên một kẻ mày. Cực tôi hay. Xong rồi vào mặt em mua. Ốc tông nào mà lu tâm nghiệp ra, thêm nè. Ta nè, cái Phung Association nè, khao lông, chứ tơlah nơh, thi mục đei chụp thấy thì hỏi cái đọc thì thi panăp nơh, thi tay nơh lah. Ri khi nào mà lu tâm dah nè, nè bác tụi mình là bay năm đây nó là hàng tá lắm, là thì họ tắt, họ chụp lôi channel nó là bên mong. Không bị bó. Không cái lúc nào anh, cái tàu xa mà mình đang đu, anh tắt nông nè. Chứ là tâm linh can, chứ tâm linh, bác đang quay ra, họ sạch. Ăn hên kơ tâm ngăp, chứ ăn dai tâm nau kan, tâm băt kah tâm băt. Ŏk nuyh gah nau kan, mâu say dai, lah mâu lŏng kơ kiăp nê, kơ lah. Ăn nê kơ tâm sama, kan du ta nông nê. Chứ kơ tâm sama nông, tâm khai prao, lŏng kơ tâm ham, chứ mâu gah nê. Nê chứ nê nau nê, chứ nê mâu kơ tâm sama, kơ tâm sama nê. Tâm hên nơh, mâu lŏng kơ nau i rap tâm ngăn nông, say. Nê sing tâm hên kơ tâm sam. Sing tâm hên tâm du nơh, kơ tâm du nơh, nô nơh, tâm hên mê si. Kơ mâu tâm du pơh nơh, tâm nau chi tâm hên kơ tâm sam nơh. Pơh lau. Mâu kơ tâm sam, nô nơh, tâm nau. Sing ŏk ăn kơ nau chi quen tâm nau kơ sam. Tâm nau si tâm du, sing nê nau. Mâu kơ nau nê, tât ăn, ŏk nê nau. Lŏ tâm du, ngăn lĕ ni pa ta sĭt, tel mâu nau păng năm hơi. Dia tel. Lĕ tâm nau păng chah, lĕ tâm nau di kĭt di. Tâm ma tâm ha đê, tâm nau di tu rai. Ting ku ja ri, ma teng du chung nau di păng năm chah lăng oi, tâm nau di kon sa măng, tâm nau sa kĭt. Lu mai tâm ăp kon, mâu trô lĕ. Ôi, kê ma hăn dê la nau bun tum trong păng êng, jêng lăng tâm chih. Ueh ngăn, chah ngăn. Dê ôi ta dê chah pôn, lĕ mâu pleo. Yê tâm phot tâm dê kê. Dê ôi tâm du, lăng tâm dê kê pôn tâm dê lăng. Ƀă ta du dih, ƀă lŭk ntôl sâm ntăn trong kĭt, i nau ueh lơn, sŏng lơn, ki lơn. Ƀă nau chơt, tâm nau ƀă wăng. Dia, nong alah ta du chung ka ăn nau sai. Dia. Tâm mâp dia, ta đang ma he, tơlah muru, mông ak mên nah. Êng he, êng nau muru, dăp lăk kan, tâm nau sa, tâm ngih Brah Ndu he. Thì he ăn mông, thì tâm mâp kra, mông jêng nau si. Tâm mông a đŏng jêng nau mbu. Ueh oi dê, nau thì hai, tâm ba nau păng tuh ngăn. Thì he kah gĭt mbu sơm ba nau hŏm mbu si. Thì gâp ntop tê đŏng hŏm chok, ngơi nhih tâm ngih Brah he Charlotte. Tât nar aơ, bơh năm 2006, gâp jêng tât nar aơ 20 năm. Tâm 20 năm nây, gâp mĭn lah thì nau kơm têh lơn đah nau i jăk măt. Kri saơ, kri tăng, i lơn nau ndâk njêng ngih Brah nô mô jêng nau jêr ngăn, i kơt vay lah tâm ngih Brah. Ndâk njêng ngih Brah nau dơh. Kê ma ngih Brah jêng nau ma jêr. Jêr ngăn, măt du hê klô, klô ndăm ŭch ma geh ur. I wah geh ur ma yơk. Ăn jêh ta rai yơh hing ta men thao. Nau dơh jêng. Kê ma ăn ur kon geh bông chah ao ngut geh, geh rim geh đại kăt vin geh re. Nau ma jêr. Jêr ngăn geh ur bơ̆ nau. Kơt đŏng ngih Brah Ndu he, lah he mâu geh nau mbu sơm, geh Kôranh Brah hăn ndrel lĕ nau kan nây jêr ngăn. He kah gĭt tâm mbu sơm ndrăng he. Thì ngih Brah Ndu he jêng play văch ma têh, nau ndrŏng ngih Brah Charlotte nơh. Tâm năm aơ, văch ma mbu sơm tâm 20 năm. He ta ra ƀô tuôn ma rpu sŭt sŭt ra. Tâm 20 năm nây mâm nau geh pah kan ma Kôranh Brah. Nau kan, lah păng he kal pơdi gah ăp păng. Tâm ban ma ngih Brah, king yao pơdi gah ăp prăk. He ma mĭn gah ri đŏng ăn bu sôt sông ka, jêng lĕ ngôi tâm trôm gah ăp păng. Cái quà păng tâm 20 năm nây jêng nau he mbu sơm. Thì mbu sơm ăn đŏng ngih Brah he nơh, păng thiếu ntŭk ăn ndeh. Ntŭk ăn ndeh nây, aƀaơ ôi, mâu geh nau jêng, gâp mĭn lah tâm ôi ta klak ta, hên ri tâm thành phố. Thì cái chương trình thành phố, khoảng 5 năm, 10 năm, 20, vậy là păng hôm ăn geh, păng geh xi măng, geh chai ri ma păng ăn ndeh, ta klak lah ri, cái program thành phố ri. Hên ran grăp tâm prăk ri ma ai ri. Ít nhất phải là 50-60 ngàn, thì jêh. Thì đa nơh, mĭn ma prăk tâm ngih Brah đŏng, mĭn ma prăk nau tâm ăn ndeh đŏng. Thì lah ma mĭn nglay săk nơh lah jêr ngăn. Du khay hên tâm prăk trong ngôi nây, 4 ngàn, gấp 5 ngàn một tháng. Thì lah ueh Kôranh Brah đŏng, khă tơlah phung chroh he ta nây. Thì nih ăp oi yơh, ma nơh 200 mấy đŏng jêng khai ngôi kon se. 250, rnăk sa ma tât 40, ma tât 50 rnăk sa. Nih vay jât nau nhhơr tâm kơl kan Kôranh Brah gân jêng. Khă tơlah đei nê, jêh ri ueh đŏng, geh đŏng, mƀơr đŏng, i kơt hên kơl e nê, măng ma tât 300 phung chroh nê. Thì du ôi nhhơr nê, ăp ngăn prăk rêl nê, tơm năp măng kông jât nê.